Stai sempre riprendendo? Non c'è molta differenza, non c'è molta differenza. Adesso. Gli occhi sono uguali.